ꓪꓰ-ꓓꓲ-ꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓚꓬꓹ ꓫꓵ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓸ ꓠꓬꓲꓸ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓮꓸ ꓠꓬꓲꓸ ꓧꓶꓸ ꓔꓯ ꓠꓸ ꓠꓬꓲꓸˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓓꓲ-ꓢꓶ-ꓣꓷ-ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓗꓴ ꓘꓪ ꓠꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓪꓽ ꓝꓲ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓛꓳꓽ ꓐꓯ ꓪꓴꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓕꓯ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓴ ꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓒ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓲ-ꓖ-ꓡꓲ-ꓫꓵ ꓓꓲ-ꓘꓵ-ꓠꓷ-ꓣꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓮ ꓪꓲꓼ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓕꓯ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓲ-ꓓꓽ-ꓪꓵ ꓬꓲꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓲ-ꓓꓽ-ꓪꓵ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓻ ꓠꓬꓲ ꓒꓳꓹ ꓖꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓪ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔ ꓥꓳ ꓥ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓪꓯꓼ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓕꓯ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓯꓼ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ ꓦꓲ-ꓡꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓔꓯ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓕꓯ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓲ-ꓓꓽ-ꓪꓵ ꓬꓲꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓦꓲ ꓙꓵꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓬꓲ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓕꓯ ꓟꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓻ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓹ ꓢꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓮ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓚ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓪꓲ ꓮ ꓪꓲ ꓘꓪ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓟꓳ ꓬꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓐꓽ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓗꓳꓸ ꓓꓴꓽ ꓟꓲ ꓔ ꓘꓶꓸ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓔꓳꓸ ꓩꓴꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥꓳ ꓡꓯ ꓧꓳꓺ ꓔꓯ ꓛꓴ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓓꓶꓽ ꓠꓽ ꓔ ꓓꓴ ꓗꓳꓸ ꓓꓴꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓜꓲꓼ ꓤ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓬꓱ ꓡ ꓬꓰ ꓐꓲ ꓬꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓐꓲ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓡꓯꓽ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓦꓲ ꓓꓰ ꓟꓸ ꓒ ꓪ ꓠꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓔ ꓐꓷ ꓬꓰ ꓐꓲ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓕꓴ ꓟ ꓗꓷ ꓕꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓐꓱ ꓐꓷ ꓮ ꓔ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓕꓲ ꓚ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓓꓰꓽ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓮ ꓪꓲ ꓮ ꓟꓬꓱ ꓡ ꓡꓯꓽ ꓟ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓜꓲꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓯꓸ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓦꓵꓻ ꓗꓷ ꓠꓯ ꓫꓵꓸ ꓔꓲ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓚ ꓕꓲ ꓚ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓚꓳ ꓑꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔꓱ ꓣꓳ ꓗꓳ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓡꓯ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓮ ꓐꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓘꓰꓻ ꓩꓴ ꓙ ꓥ ꓪ ꓮ ꓟ ꓠꓲ ꓚꓳ ꓟ ꓕꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓪ꓿ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓮ ꓓꓴ ꓜꓲ ꓐꓲ ꓥ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓤ ꓠꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓤ ꓮ ꓔꓯ ꓤ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓥꓪ ꓔꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓧꓶꓸ ꓓꓯ ꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓔꓳ ꓙꓳ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓗꓳꓸ ꓡꓳ ꓡ ꓟ ꓡ ꓞꓲ ꓘꓳ ꓗ ꓡꓯꓼ ꓗ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓐꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓜꓲ ꓮ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓟ ꓙꓲ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓬ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓫꓬ-ꓓꓳ-ꓓ ꓕ-ꓡꓯꓼ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓜꓳꓽ ꓡꓰ ꓪ ꓟꓳ꓿ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓠꓱꓸ ꓙꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓴ ꓪꓴꓽ ꓮ ꓠꓲ ꓒ ꓐꓲ ꓙꓲ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓲ ꓪꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓔꓲ ꓐꓳ ꓔꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓐ ꓡ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓣꓱ ꓫꓵ ꓪꓴꓽ ꓔꓯ ꓟꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓜꓲ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓦꓲ ꓙꓲ ꓖꓳ ꓡ ꓠꓬ ꓘꓶ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓳ ꓟ ꓓꓳ ꓙꓳ ꓮ꓿ ꓘꓶ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓔꓯ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓓꓰ ꓟꓸ ꓒ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓝꓮꓲ ꓘꓪ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓴ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓴ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓗꓳ ꓗꓷ ꓮ ꓥ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓮ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓔꓯ ꓚ ꓟ ꓖꓶ ꓔꓯ꓿ ꓥ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓡꓳ ꓐꓲ ꓟ ꓞꓳ ꓗꓹ ꓓꓰ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓯ ꓣꓱꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓲ-ꓦꓲ ꓣꓲ-ꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓣꓱꓽ ꓟ ꓓꓲ ꓟ ꓬꓰ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓗꓳ ꓤ ꓤ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓗꓳ ꓒ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓥ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓔꓲ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓓꓽ ꓪꓽ ꓓꓲ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓔꓲ ꓡꓳ ꓐꓲ ꓫꓵ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓮ ꓔꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓮ ꓙꓰ ꓢ ꓠꓲ ꓫꓬ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓟꓲ ꓓꓰ ꓗꓪ ꓔꓶ ꓠꓲ ꓫꓬ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓢꓲ ꓡꓯ ꓳ ꓧ ꓠꓲ ꓫꓬ ꓡ ꓟ ꓛꓲ ꓜꓽ ꓠꓲ ꓫꓬ ꓮ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓗꓷ ꓪ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓓ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓢꓳ ꓚꓱ ꓔꓯ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓓ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓪ ꓟꓳ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓤ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓫꓬ ꓥ ꓟꓳ ꓥꓪ ꓕꓳ ꓢꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓦꓲ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓮ ꓐ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓢꓯ-ꓗꓷ-ꓔꓵ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓣꓳ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓡ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓶ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓜꓲ ꓙ ꓗꓷ ꓟ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓥꓪ ꓙ ꓟꓬꓱ ꓫꓵ ꓔꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓪ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓮ ꓐ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓡ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓥ ꓜꓽ ꓕꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓟꓶ ꓖꓳ ꓙꓰ ꓕꓳ ꓢꓳ ꓜꓲ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓽ ꓔ ꓠꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓙ ꓡꓯ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓘꓴ ꓙ ꓦꓲ ꓡꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡ ꓐꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓔ ꓡꓰ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓳ ꓚ ꓚ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟ ꓟꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓙ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓙꓰ ꓝꓲ ꓡ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥꓪ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓡꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓒꓵꓽ ꓟ ꓮ ꓘꓶ ꓜꓳꓽ ꓟ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓘꓳ-ꓢꓷ-ꓡꓲ ꓐꓯ ꓥ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓦꓲ ꓙ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓔꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓽ ꓥ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓙ ꓡ ꓐꓴ ꓮ ꓟꓶ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓛꓬ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥ ꓡꓰ ꓮ ꓡ ꓟꓶ ꓓꓰ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓢꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓓꓰ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓓꓰ ꓫꓵ ꓟ ꓙꓳ ꓢꓳ ꓟ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓦꓲ-ꓓꓲ ꓥꓳ ꓢꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓙꓽ ꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓕꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓳ ꓢꓳ ꓡꓰ ꓓꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓢ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓡꓯꓼ ꓢꓳ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓲ-ꓖ-ꓡꓲ-ꓫ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓲ-ꓖ-ꓡꓲ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓑꓶ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓓꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓠꓹ ꓠꓹ ꓪ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓗꓴ ꓠ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓪ ꓡꓰ ꓮ ꓪ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓢꓳ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪ ꓠꓯ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓱ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓙ ꓗꓷ ꓙꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓑ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓳ ꓡꓰ ꓮ ꓐꓯ ꓟ ꓮ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓗꓹ ꓠꓲ ꓫꓵ ꓠꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓓꓰ ꓟ ꓢꓲ ꓢ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓘꓪ ꓥꓪ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓕꓽ ꓮ ꓘꓹ ꓓꓳ ꓘꓹ ꓖꓴ ꓓꓰ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓪꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓙ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓪ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓑꓲ ꓡꓳ ꓑꓲ ꓗ ꓡꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓑꓲ ꓡꓳ ꓟ ꓖꓪ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓗ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓧꓪ ꓗꓴ ꓓꓰ ꓫꓵ ꓮ ꓐꓳ ꓐ ꓓ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓬ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓑꓲ ꓮ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓯ ꓘꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓳ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢꓶ ꓓ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓢꓶ ꓓ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓥ ꓡꓰ ꓮ ꓟꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓛꓱ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓖꓴ ꓟ ꓓ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓑꓯꓸ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓮ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓠꓶ ꓞꓹ ꓟ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓥ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓔꓯ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓓꓰ ꓟ ꓘꓪ ꓙꓲ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓫꓬ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓠ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓔꓯ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓑ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓠ ꓠꓲ ꓧꓶ ꓕꓯ ꓛꓳ ꓞꓲ ꓠꓯ ꓠꓬ ꓘꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓒꓴ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓟꓬꓱ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓔ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓔ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓮ ꓡ ꓦꓲ ꓔ ꓟ ꓢꓴ ꓡꓳ ꓓ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠ ꓠꓲ ꓪꓲ-ꓙꓲ-ꓠ-ꓖꓶ ꓙꓳ ꓠ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓦꓲ ꓔ ꓙꓳ ꓔꓲ ꓥ ꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓰ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓚ ꓗꓪ ꓮ ꓕꓳ ꓟꓲ ꓪ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓡ ꓥ ꓡꓰ ꓟ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓪ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓠꓽ ꓣꓱ ꓫꓵ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓠꓴ ꓢꓳ ꓟ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓙꓲ ꓪ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓔ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓔ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓢꓳ ꓔ ꓡꓰ ꓡꓯ ꓫꓳ ꓤ ꓪ ꓡꓰ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓥ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓕꓲ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓥ ꓪ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓔ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓔ ꓗꓪ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓲ ꓪ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓓꓯ ꓪ ꓚ ꓪ ꓔ ꓠꓲ ꓡꓯ ꓫꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓓꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓤ ꓗꓷ ꓪ ꓡꓰ ꓪ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓟ ꓗꓪ ꓪ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓗꓹ ꓔꓯ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓒꓯꓹ ꓟꓽ ꓢꓷ ꓮ ꓔ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓲ ꓙꓳꓽ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓞꓹ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓰ ꓮ ꓔꓯ ꓤ ꓞꓲ ꓡ ꓪꓴꓸ ꓠꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓯꓹ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓡ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓡꓯ꓿ ꓫꓵ ꓟ ꓮ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓮ ꓟꓯꓹ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓡ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓡꓯ ꓫꓵ ꓟ ꓮ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓦ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ ꓟꓯ꓿ ꓮ ꓘꓶ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓮ ꓟ ꓐꓹ ꓟꓶ ꓚ ꓢꓲ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓐꓲ ꓠꓴ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓐꓴ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓲ-ꓡꓲ ꓐꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓘꓶ ꓒꓶ ꓘꓶ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓴ ꓫꓵ ꓘꓴ ꓓ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓔꓴ ꓠꓴ ꓞꓲ ꓘꓴ ꓓ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓑꓶ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓬꓹ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓫꓬꓹ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓥ ꓪ ꓟꓳ ꓲ-ꓖ-ꓡꓲ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓕꓽ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓰ ꓠ ꓠꓹ ꓕꓽ ꓘꓶꓸ ꓠ ꓠꓹ ꓟꓲ ꓣꓱ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓠ ꓠꓹ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓣꓱ ꓡꓰ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓯ ꓣꓯ-ꓓꓲ-ꓳ ꓟꓳ-ꓢꓲ-ꓗꓳ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓣꓯ-ꓓꓲ-ꓳ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠ ꓠꓹ ꓟꓲ ꓣꓱ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓤ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓯ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓔ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓢꓳ ꓥ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓝꓲ ꓡꓯ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓳ ꓚ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓪ ꓟ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓥꓳꓽ ꓢꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓵꓻ ꓫꓵꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓳ ꓪ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓙꓳ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓳꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓖ-ꓣ-ꓟ-ꓣ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓔ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓛꓳꓽ ꓔ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓟ ꓗꓴꓸ ꓓꓴ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓐꓶꓻ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓣꓱꓽ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓥꓳꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓲ-ꓖ-ꓡꓲ-ꓫ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓱꓽ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷˍ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓶ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓥꓳꓽ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓠꓽ ꓔ ꓐꓷ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓬ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓬ ꓙꓵꓽ ꓓꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓗ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓫꓵꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓱꓽ ꓣꓱꓽ ꓫꓵꓽ ꓥꓳꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓬ ꓟꓳ ꓕꓳ ꓶ ꓢꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓬꓹ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓐꓯˍ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓠꓹ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳ ꓗꓸ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓕꓱ ꓗꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓙ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓐꓶꓻ ꓮ ꓔꓯꓹ ꓤ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓢꓯꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓟ ꓗꓴ ꓜꓲ ꓕꓲ ꓐꓲ ꓗꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓪ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ English Lisu dictionary ꓕꓲ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓘꓳꓼ ꓛꓲ ꓗꓹ ꓪ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓫꓵꓽ ꓘꓳꓼ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓪ ꓬꓰ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓬꓰˍ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓛꓳꓽ ꓪ ꓓꓽ ꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓤ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓐꓶ ꓡꓯꓼ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙ ꓜꓲꓼ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓐꓶ ꓕꓲ ꓞꓹ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓰ ꓠꓹ ꓠꓹ ꓛꓲ ꓖ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓖ ꓠꓹ ꓠꓹ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓑꓶꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ English dictionary ꓥ ꓢꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓥꓳꓽ ꓢꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓳ ꓫꓬꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓥ꓿ ꓮ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓘꓴ ꓚ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓕꓲ ꓖꓣ-ꓣ-ꓟ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓥ ꓡꓰ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓥꓳꓽ ꓣꓱꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓤ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓦ ꓥ ꓥ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓥ ꓪ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓢꓳꓹ ꓟ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓐꓶꓹ ꓤ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓔ ꓐꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓪ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓐꓶꓹ ꓤ ꓥ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓪꓴꓽ ꓟꓴ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔ ꓪꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓑꓶ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓓꓴ ꓟ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓧꓪ ꓜꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓧꓪ ꓜꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓔ ꓐꓳ ꓧꓪ ꓜꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓒꓶꓻ ꓠꓹ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓒꓶꓻ ꓫꓸ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓙꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓔ ꓐꓳ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓮ ꓔꓯ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓥꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓥꓳꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓟ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓗ ꓗ ꓙꓳ꓿ ꓕꓲ ꓗ ꓗ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓟ ꓢꓲ ꓐꓶꓹ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓙꓳ꓿ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓟꓳ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓠꓹ ꓠꓸ ꓔꓱꓹ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓘꓴꓽ ꓠꓸ ꓔꓱꓹ ꓥ ꓠꓬ ꓗꓴꓽ ꓞꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓹ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓥ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓬ ꓗꓽ ꓕꓴ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓹ ꓡ ꓐꓶꓽ ꓗꓽ ꓕꓴ ꓠꓬꓲ ꓜꓲ ꓗꓽ ꓘꓰꓼ ꓮ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓠꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓲ-ꓖ-ꓡꓲ-ꓫ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓐ-ꓢꓲ-ꓗꓷ ꓪꓴꓸ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪꓯ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓑ ꓐꓯ ꓛꓲ ꓡ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓥꓳꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓬꓽ ꓬꓰ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓶꓸ ꓧꓶꓸ ꓚ ꓚ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓥꓳꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓳ ꓬꓰ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓲꓹ ꓚ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓠꓹ ꓢꓲꓽ ꓢꓲꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓠꓹ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓥꓳꓽ ꓟ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓥꓳꓽ ꓟ ꓟꓽ ꓡꓳꓽ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓶꓸ ꓔ ꓕꓽ ꓟ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓧꓪ ꓫꓸ ꓡꓶꓸ ꓫꓸ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓟꓯꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓓꓲ-ꓫꓵ-ꓠꓷ-ꓣꓲ ꓐꓳ ꓟ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓓꓰ ꓡꓰ ꓡꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓲ-ꓔꓲ-ꓟꓳ-ꓡꓳ-ꓙꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓛꓱꓼ ꓡꓳ ꓫꓬꓹ ꓐꓷ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓡ ꓐꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓧꓪ ꓜꓲꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓐꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓖꓳ ꓠꓹ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟ ꓟꓯꓹ ꓘꓴ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓐꓷˍ ꓟ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓢꓲ ꓥ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓲ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓓꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓟ ꓟꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓔ ꓟ ꓢ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓔ ꓡ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓟꓲꓽ ꓟ ꓤꓶ ꓡꓯꓼ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓟ ꓬꓰ ꓪꓽ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓟꓲꓽ ꓣꓱꓽ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓟꓯꓼ ꓠꓴ ꓟ ꓥ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓬꓰ꓿ ꓮ ꓟ ꓒ ꓟꓶ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓧꓪ ꓜꓲ ꓮ ꓟ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓳˍ ꓡ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓳ ꓟꓶˍ ꓡ꓿ ꓝꓮꓲ ꓓꓰ ꓟꓽ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓡꓳ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓡꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓚꓳ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓝꓮꓲ ꓓꓰ ꓟꓽ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓡꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓲ ꓘꓪ ꓐ ꓓꓰ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓟ ꓐ ꓓꓳ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓵꓽ ꓙ꓿ ꓥꓳ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓓꓲ-ꓫꓵ-ꓠꓷ-ꓣꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓳˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓚꓳ ꓧꓪ ꓜꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓬꓹ ꓚꓵ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓧꓪ ꓜꓲˍ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓐ ꓑ ꓒ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓮ ꓔꓯ ꓐ ꓮ ꓯ ꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓘꓶ ꓡ ꓯ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓘꓶ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓟꓳ ꓟꓳ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓜꓲ ꓗꓹ ꓬꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓡ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓡꓰ ꓘꓶ ꓟ ꓠꓯ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓧꓪ ꓜꓲ ꓠꓹ ꓐꓱ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓐꓳ ꓗꓹ ꓐꓲ ꓐꓳ ꓛꓰ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓛꓲ ꓔꓱ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓴ ꓔ ꓥ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓖꓴ ꓔ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓡ ꓳ ꓘꓶ ꓟ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓪ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓟꓳ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓛꓲ ꓔ ꓢꓲ ꓦꓯ ꓑ ꓠꓲ ꓘꓳ-ꓑꓲ-ꓔꓷ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓗꓷ ꓥ ꓡꓰ ꓥ ꓬꓲ ꓗꓳ ꓔ ꓐꓳ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓠ ꓠꓹ ꓪ ꓡꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓥ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓜꓲ ꓪ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓜꓲ ꓪ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪ ꓮ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓣꓴ ꓞꓳ ꓣꓴ ꓙ ꓖꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟ ꓧꓶ ꓕꓯ ꓣꓱ ꓢ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓣꓱ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓞꓳ ꓔꓲ ꓪ ꓙ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓪ ꓡꓰ ꓮ ꓟꓬ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓤ ꓙ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓯ ꓘꓴ ꓡꓰ ꓪ ꓐꓷ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓥ ꓡꓰ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟ ꓟꓶ ꓣꓱ ꓠꓽ ꓣꓱ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓧꓶ ꓕꓯ ꓣꓱ ꓢ ꓟꓶ ꓣꓱ ꓠꓽ ꓬꓰ ꓫꓵ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓱ ꓡꓳ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓪ ꓓꓻ ꓟ ꓙꓲ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓧꓳꓽ ꓓ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓪꓯ ꓓꓻ ꓟ ꓡꓰ ꓮ ꓟ ꓔꓱ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓟ ꓞꓲ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓡꓱ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓛꓱ ꓔ ꓥ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓛꓱ ꓔ ꓡ ꓠꓲ ꓥꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓙꓳ ꓥ ꓡꓰ ꓟꓶ ꓟ ꓓꓻ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓜꓲꓼ ꓪ ꓣꓱ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓥ ꓟꓳ꓿ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥꓳꓽ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓪꓴꓸ ꓥ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓫꓵ ꓥ ꓠꓬ ꓙ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓳ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓛꓬꓲ ꓠ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓬ ꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓽ-ꓣ-ꓟ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓖ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓮ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓯ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓓꓰꓽ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓥ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓠꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓢꓲ-ꓔꓯ-ꓓꓷ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓛꓲˍ ꓪ ꓟ ꓢꓲ-ꓔꓯ-ꓓꓷ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓔꓱ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓧꓳꓽ ꓔ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓢꓲ-ꓔꓯ-ꓓꓷ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓓꓻ ꓙꓽ ꓟ ꓔ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓡꓶꓸˍ ꓟ ꓗꓪ ꓒꓳꓹˍ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓡꓳ ꓪꓴꓸˍ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓓꓲꓽ ꓖꓶ ꓟ ꓥ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓗ ꓕꓲ ꓗ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓢꓴ ꓐꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓓꓽ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓢꓲ-ꓔꓯ-ꓓꓷ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓗꓪ ꓥ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓬꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓪꓴꓸ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓐꓳ ꓙ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓥ ꓡꓰ ꓡꓳ ꓪꓴꓸ ꓥꓳ ꓟ ꓙꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓠ ꓔ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓥ ꓠꓬ ꓐꓳ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓚ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓐꓱ ꓶ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓔ ꓠꓲ ꓡꓰ ꓜꓳꓽˍ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓓꓵ ꓓꓵ ꓢꓴ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟ ꓢꓲ-ꓔꓯ-ꓓꓷ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ-ꓔꓯ-ꓓꓷ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓟ ꓟꓲ ꓦ ꓡ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓥꓳ ꓟ ꓟ ꓗꓷ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓐ ꓥ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓗ ꓔꓲ ꓗ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓲ ꓚꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓝꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓔ ꓡꓳ ꓪꓴꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓘꓪ ꓓꓰꓽ ꓠꓽ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓓꓰ ꓘꓶ ꓮ ꓓꓵ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓰ ꓩꓴ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓵ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓯꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓓ ꓐꓲ ꓠꓬꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓮ ꓠꓯ ꓡꓳ ꓪꓴꓸ ꓥꓳ ꓪ ꓠꓽ ꓪ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓓꓻ ꓜꓲꓼ ꓥ ꓟꓯ ꓢꓲ ꓘꓪ ꓑ ꓔꓶ ꓕꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓡꓶꓸ ꓦ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓪꓴꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓑ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓯꓸ ꓢ ꓠꓹ ꓡꓰ ꓦ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓯ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓥꓳ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓲ ꓧꓪ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓔ ꓗꓹ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓝꓮꓲ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓬꓰ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓱ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓢꓷꓸ ꓪ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓗ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓧꓳ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓫꓱ ꓡꓰ ꓧꓳ ꓙꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓟ ꓢꓲ-ꓔꓯ-ꓓꓷ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓑ-ꓢꓲ-ꓠꓯ ꓪꓰ ꓥ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓮ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓟ ꓟ ꓑ ꓟꓶ ꓚ ꓢꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓘꓶ ꓒꓶ ꓕꓳ ꓶ ꓫꓬꓹ ꓓ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓒꓴ ꓫꓵ ꓔꓳꓹ ꓙ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓡ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓘꓪ ꓕꓳ ꓶ ꓬꓲ ꓑꓶ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓙ ꓖꓶ ꓔꓯ ꓮ ꓔꓯ ꓟ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓥ ꓪ ꓘꓶ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓑꓶ ꓫꓬꓹ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓳ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓒꓴ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓔ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓕꓯ ꓠ ꓗꓷ ꓫꓬꓹ ꓙꓵˍ ꓐꓷˍ ꓠꓯꓸ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓙꓵ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓐꓷˍ ꓗꓪ-ꓡꓲ-ꓔꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓮ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓬꓰ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓑꓶ ꓣꓱꓽ ꓔꓯ ꓟꓳ ꓓꓵ ꓲ-ꓖ-ꓡꓲ-ꓫ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓘꓶꓽ ꓒꓶꓻ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓓꓲ-ꓫꓵ-ꓠꓷ-ꓣꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓚꓬꓴ ꓛꓬꓻ ꓠꓯꓹ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓬꓰˍ ꓟꓲ ꓟ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓻ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓮ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓒꓵꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓪ ꓙ ꓡ ꓪ ꓟꓯꓼ ꓟ ꓠꓯ ꓥꓪ ꓠꓯ ꓮ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓐꓯ ꓗꓴꓸ ꓡ ꓪ ꓡꓰ ꓕꓳ ꓫꓬꓹ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓟꓯꓸ ꓩꓴꓸ ꓙꓳˍ ꓐꓷˍ ꓥ ꓡꓰ ꓑ-ꓩꓯꓸ ꓐꓯ-ꓠꓲ-ꓓꓲ ꓐꓱ ꓢꓯꓼ ꓫꓵ ꓐꓯ-ꓠꓲ-ꓓꓲ ꓐꓱ ꓢꓯꓼ ꓮ ꓓꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓳ ꓛꓰ ꓗꓪ-ꓡꓲ-ꓔꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓙꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓗꓳ ꓚꓰꓼ ꓠꓲ ꓙꓲ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓳˍ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓒꓵꓽ ꓠ ꓖꓶ ꓫꓬꓹ ꓠ ꓕꓯ ꓠ ꓖꓶ ꓫꓬꓹ ꓠ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓴ-ꓠꓲ-ꓡ ꓡꓰ ꓐ ꓡ ꓡꓰ ꓕꓳ ꓟ ꓜꓰꓻ ꓠ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓲ ꓡꓳꓹ ꓓꓴ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓫꓵ ꓐꓯ-ꓠꓲ-ꓓꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓪꓰ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔꓳꓹ ꓙ ꓡ ꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓛꓬꓻ ꓠꓯꓹ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔ ꓐꓳ ꓚꓰꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓟꓳ ꓚꓰꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓮ-ꓣꓳ-ꓠ-ꓚ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓚꓰꓼ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓮ ꓬꓲ ꓢꓳ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟꓳ ꓮ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓒꓵꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓯꓸ ꓒꓵꓽ ꓡ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓳꓹ ꓔ ꓐꓳ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓚꓰꓼ ꓒꓵꓽ ꓤ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓢꓯꓸ ꓤ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓑ ꓠꓽ ꓗ ꓣꓱꓽ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓑꓶ ꓕꓲ ꓑꓶ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓲ ꓢꓴ and English dictionary ꓕꓱ ꓕꓲ ꓑꓶ ꓟ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓑꓶ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓒꓳꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓛꓳ ꓦ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓒꓳꓹ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓑꓶ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓘꓽ-ꓡ-ꓘ-ꓔ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓳ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ CDC ꓑ-ꓣꓲ-ꓔ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢ-ꓗꓪ-ꓡꓯꓸ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓔꓯꓹ ꓪꓴꓸ ꓫꓵ ꓟꓲ-ꓫꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓬꓰ ꓐꓷˍ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢ ꓘꓪ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓔ ꓓꓴ ꓟ CDC Printers Kolkata ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓣꓱꓽ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓟ ꓖꓶ ꓥ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓡꓯ-ꓕ-ꓣꓲ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮ ꓡ ꓟꓯꓹ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓲ ꓜꓲ ꓠꓽ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓪ-ꓡꓲ-ꓔꓲ ꓙꓲ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓩꓴ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓡꓰ ꓟꓶ ꓣꓱꓽ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓕꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓳ ꓙ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓗ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓳ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓑ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓢꓲ ꓒ ꓪꓴꓸ ꓠꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓡꓰ ꓔꓳ ꓙ ꓡꓳ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓒ ꓡꓳ ꓟ ꓒ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮ ꓟꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓐꓶ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓥ ꓟꓳ ꓔ ꓟ ꓮ ꓚ ꓚ ꓪꓴꓽ ꓢꓲ ꓕꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓝꓱꓹ ꓠꓬ ꓪ ꓔ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓖꓶ ꓕꓳ ꓫꓬꓹ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓡꓯ ꓶꓸ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓡꓯ ꓐꓵꓽ ꓡ ꓚꓱꓹ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓜꓲꓽ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓧꓪ ꓥꓳ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓕꓵꓼ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓶ ꓖꓶ ꓠ ꓔ ꓥꓳ ꓡꓯ ꓢꓯꓸ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓖꓶ ꓠ ꓔ ꓥ ꓠꓬ ꓒꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓒꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓽ ꓔꓳ ꓫꓱ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓥ ꓮꓸ ꓔꓯ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓑꓶꓸ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓑꓶꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓥ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓑ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓟꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓮꓸ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓳ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓟꓽ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓔꓲ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓜꓲꓽ ꓗ ꓥꓳ ꓥ ꓡꓰ ꓪꓴꓽ ꓠ ꓔ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓠ ꓔ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓠ ꓔ ꓪ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓠꓬ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓥ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓫꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓪ ꓟ ꓐꓽ ꓟꓶ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓓꓰ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓑꓶꓸ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓓꓳ ꓡ ꓓ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓓꓳ ꓡ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓴ ꓫꓵ ꓘꓴ ꓓ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓴ ꓠꓴ ꓞꓲ ꓘꓴ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓡꓲ ꓡꓶꓸ ꓙꓬ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓬ ꓥ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓑꓶꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓮ ꓡꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓡ ꓐꓯ ꓓ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓓꓲ-ꓘ-ꓫꓵ-ꓠ-ꓣꓲ ꓮꓽ-ꓑ-ꓡꓲ-ꓗꓷ-ꓫꓵ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓥ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓔꓳ ꓡ ꓡ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓮ ꓕꓯ ꓚ ꓟ ꓖꓶ꓿ ꓥꓪ ꓟꓳ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓛꓬ ꓥ ꓡꓰ ꓓꓲ-ꓘ-ꓫꓵ-ꓠ-ꓣꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓛꓬ ꓡꓳ ꓟ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓓꓰꓽ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓠꓲ ꓓꓽ ꓔꓳꓹ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓫ ꓐꓴ ꓟꓯꓼ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓟꓶˍ꓿ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓫꓵꓹ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓟꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮ ꓡꓳ ꓤ ꓡꓳꓸ ꓙꓳˍ ꓕꓽ ꓐꓯˍ ꓠꓯ ꓪ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓥ ꓡꓰ꓾ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓢꓳ ꓖ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓕꓽ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓗꓸ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓘꓳ-ꓡꓯꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓪꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓓꓲ-ꓘ-ꓫꓵ-ꓠ-ꓣꓲ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖ-ꓣ-ꓟ ꓝꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓲ-ꓘ-ꓫꓵ-ꓠ-ꓣꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓬꓹ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓞꓲ ꓣꓳˍ ꓕꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓓꓽ ꓔꓳꓹ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓫ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓛꓱ ꓐꓯ ꓬꓰ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓥ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓡ ꓟ ꓡ ꓖꓳ ꓟ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓲ-ꓖ-ꓡꓲ-ꓫ ꓖ-ꓣ-ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓪꓽ ꓥ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓛꓬ-ꓠꓯ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓲ-ꓖ-ꓡꓲ-ꓫ ꓠꓽ ꓟ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓟꓲ Bible College Seminary ꓗꓪ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓲ-ꓖ-ꓡꓲ-ꓫ ꓖꓶ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓪ ꓡꓰ ꓪ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓳꓸ ꓚ ꓚ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓫꓵꓸ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓟꓳ ꓮ ꓡꓳ ꓤ ꓡꓳꓸ ꓙꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓡꓰ ꓦꓯꓹ ꓓꓳ ꓤ ꓐꓶ ꓙꓳ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓧꓪꓽ ꓩꓴ ꓢꓶꓸ ꓡ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓟꓶˍ ꓡ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓡꓳ ꓚ ꓚ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓓꓽ ꓔꓳꓹ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓫꓬꓹ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓓꓽ ꓔꓳꓹ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓫꓬꓹ ꓐꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓛꓲ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓑꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓗꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓔꓬ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳ-ꓐꓮꓲ ꓗꓪ ꓙ ꓮ-ꓑ-ꓡꓲ-ꓗꓷ-ꓫꓵ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓧꓪ ꓢ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓕꓳ ꓑꓶꓸ ꓗꓪ ꓓꓰ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓗꓪ ꓓꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓟꓳ ꓘꓳ-ꓑꓲ-ꓔ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ-ꓐꓮꓲ ꓩꓴ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓙꓲ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ-ꓑ-ꓡꓲ-ꓗꓷ-ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓠꓽ ꓫꓬꓹ ꓫꓬꓹ ꓠꓲꓽ ꓫꓬꓹ ꓡꓳ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓩꓴ ꓔꓯ ꓟꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓕꓯ-ꓟ-ꓢ ꓗꓪ ꓟ ꓣꓳ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓟꓴ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓪ ꓙꓱ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓖꓪ ꓙꓱ ꓙ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓙ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓫꓵꓸ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓳ-ꓐꓮꓲ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓙꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓡꓯ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓟꓳ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓡꓯ ꓕ-ꓐꓱ-ꓡꓯ ꓮ ꓐꓶ ꓕ-ꓐꓱ-ꓡꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓢꓯꓼ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟꓳ ꓬꓲ ꓑꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓲ ꓧꓪ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓘꓶ ꓪꓽ ꓐꓷˍ ꓥ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓑꓶ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓡꓳ ꓥ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓛ ꓦ ꓥ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓳ-ꓐꓮꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓕ-ꓐꓱ-ꓡꓯ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓪꓴꓻ ꓓꓴ ꓐꓵ ꓓꓴ ꓓꓯꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓚ ꓠꓹ ꓣꓳ ꓥ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓕ-ꓕꓷ ꓬꓲꓻ ꓙꓰ ꓗꓪ ꓢ ꓗꓴ ꓡꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓑ ꓡ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓯ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓧꓪ ꓢ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓟ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓟꓶ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓕꓲ ꓝꓸ ꓟꓲ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓥ ꓐꓰ ꓓꓴ ꓙ ꓡꓳ꓿ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓕꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓕꓱ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓐ ꓙꓽ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟ ꓐ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓡꓳ ꓔꓳ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓐ ꓡ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓟ ꓕꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓓꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓕꓲ ꓡ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓱꓽ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓠꓴ ꓙꓽ ꓠꓴ ꓕꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓥꓪ ꓚꓵ ꓔꓲ ꓥꓪ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓮ ꓡꓯ ꓠꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓬ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓓꓰ ꓠꓲ ꓢꓳ ꓜꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲ ꓗꓴ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓲ ꓫꓵꓸ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓦꓲ ꓔ ꓙꓳˍ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓫꓵꓽ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓢꓳ ꓠꓽ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓔ ꓠꓲ ꓮ ꓔ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓦꓲ ꓔ ꓢꓳ ꓡꓳꓹ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓖ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓙꓰ ꓠ ꓔ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓳ ꓟꓽ ꓖꓲ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓢꓳ ꓠꓲ ꓜꓲ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓵꓽ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓠꓽ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓬꓰ꓿ ꓪꓴꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓔ ꓠꓲ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓬꓼ ꓠ ꓔ ꓟꓳ ꓟꓬ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓔ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓠꓲ ꓔꓬ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓟꓲꓽ ꓙ ꓒ ꓪꓴ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓟ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓠꓯꓸ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓟ ꓠꓲ ꓚꓬꓴ ꓮ ꓫꓵ ꓡꓳ ꓟꓵ ꓪ ꓠꓴ ꓤ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓞꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡ ꓪ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓔ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓳ ꓠꓽ ꓣꓱ ꓫꓵ ꓗꓹ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓚꓬꓴ ꓮ ꓫꓵ ꓡꓳ ꓟꓵ ꓥ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓦꓲ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓘꓳꓼ ꓟ ꓠꓲ ꓝꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓳ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓗꓴ ꓔ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓗꓴ ꓐꓳ ꓢꓳ ꓢꓲ ꓥ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ BA ꓳ-ꓠꓽ-ꓢꓲ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓪ ꓣꓳ ꓗꓹ ꓬꓰ꓿ ꓮ ꓔ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓥ ꓡꓰ꓾ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓟꓯꓼ-ꓖ-ꓡ-ꓬ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓓꓵ ꓫꓵꓸ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓡ ꓡ ꓓꓴ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓧꓶꓸ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓙꓳ ꓠꓽ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓧꓶꓸ ꓟꓽ ꓡ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓬꓰ꓿ ꓮ ꓔ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓛꓬ-ꓠꓯ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ All India Christian Convention ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓡ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓗꓴꓸ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓳꓼ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓓꓽ ꓟꓯ-ꓖ-ꓜꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓳ ꓛꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓳ ꓒꓬꓱ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓲ ꓥ ꓐꓰ ꓮ ꓔꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓛꓬ-ꓠꓯ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓖꓲ ꓠꓲꓽ ꓫꓬ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓤ ꓥ ꓡꓰ ꓮ ꓒꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓐꓯ ꓠꓯ ꓕꓳ ꓛꓰ ꓕꓲ ꓔꓯ ꓤ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔ ꓖꓴ ꓑ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓞꓲ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓓꓰ ꓓꓰ ꓤ ꓥ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓠꓲꓽ ꓫꓬ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓥ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓲ ꓞꓲ ꓦ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓛꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟꓶ ꓘꓴ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓔ ꓮ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓦ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓔ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓗꓷ ꓪ ꓠꓹ ꓔꓯ ꓤ ꓠꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓮ ꓐꓶ ꓛꓱꓼ ꓡ ꓥ ꓤ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓥ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓮ ꓗꓹ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓫꓵꓽ ꓦ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓟꓸ ꓙ ꓡꓯ ꓘꓴ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓯ꓾ ꓙꓳ ꓟꓸ ꓙ ꓡꓯ ꓘꓴ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓟꓸ ꓓꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓪ ꓓꓴ ꓥ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓦꓲ ꓘꓴ ꓡ ꓡꓯ ꓘꓴ ꓡ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓸ ꓪ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓪ꓾ ꓫꓵꓽ ꓦ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓪ꓾ ꓦꓲ ꓦ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓪ꓾ ꓗꓴ ꓦ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓪ꓾ ꓗꓴ ꓦ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓦꓵ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓡꓰ ꓒꓴ ꓖꓴ ꓡ ꓢꓴ ꓪ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓒꓴ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓣꓴ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓓꓴꓽ ꓙ ꓛꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓥ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓘꓶꓽ ꓓꓽ ꓔꓳꓹ ꓗꓷ ꓡꓳ ꓙ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓥ ꓛꓳ ꓒꓯꓹ ꓡꓰ ꓪꓴ ꓙ ꓢ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓛꓬꓻ ꓠꓯꓹ ꓗꓪ ꓖꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓜꓲ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓡ ꓡ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓪ ꓠꓲ ꓛꓬꓻ ꓠꓯꓹ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓡꓳ ꓐꓱ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓪ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓓꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓟꓳ ꓪ ꓮ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓗꓷ ꓡꓳ ꓐꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓳ ꓐꓱ ꓘꓶꓽ ꓮ ꓔꓯ ꓮ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓕꓽ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓢꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓙ ꓟꓶ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓚ ꓡꓰ ꓚ ꓘꓳ-ꓡꓯ-ꓙ ꓟ ꓫꓵ ꓡꓳ ꓥꓪ ꓓꓻ ꓓꓻ ꓠꓲ ꓚꓬ ꓬꓲ ꓚꓬ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓛꓬꓻ ꓠꓯꓹ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓪ ꓬꓴ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓬ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓑꓲ ꓡꓳ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓞꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓮ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓐ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓮ ꓙꓵ ꓐ ꓡ ꓐ ꓡ ꓥ ꓬꓲ ꓐ ꓡ ꓝꓸ ꓥ ꓛꓱ ꓡ ꓝꓸ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓓꓲ-ꓫꓵ-ꓠꓷ-ꓣꓲ ꓟꓴ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓔꓲ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪ꓿ ꓮ ꓘꓶꓻ ꓫꓸ ꓟ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓐꓯ꓾ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓘꓪ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓢꓲ ꓘꓪ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓔꓴ ꓔꓴ ꓤ ꓡꓰ ꓟ ꓖꓶ꓿ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓔꓽ ꓞ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓘꓹ ꓐꓯ ꓪꓽ ꓥ ꓡꓰ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓒꓳꓹ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓒꓴ ꓐꓯ ꓪꓽ ꓳ' ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓒꓴ ꓒ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓐ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ 1960 ꓘꓳ ꓖ ꓡꓯ ꓖ ꓙꓲ 61 ꓘꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓳ ꓟꓲ ꓮ-ꓣꓳ-ꓠ-ꓚ-ꓡ ꓔꓯ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓢꓸ ꓬꓰ ꓪꓴꓸ ꓐꓳ ꓡ ꓟ ꓟꓲ ꓡꓳ ꓐꓳ ꓬꓰ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓧꓶ ꓟ ꓠꓽ 61 ꓘꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓪ ꓔꓯ ꓠꓲ꓾ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓮꓽ ꓜꓲ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓓꓵ ꓡꓰ ꓠꓶ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓫꓸ ꓪ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓳ ꓲ-ꓓ-ꓑ-ꓣꓷ-ꓔ꓾ ꓑꓳ-ꓡꓲ-ꓔꓲ-ꓗꓷ ꓲ-ꓓ-ꓑ-ꓣꓷ-ꓔ ꓐꓯ ꓪ ꓪꓴꓽ ꓥꓳ ꓬꓲ ꓑꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓒꓴ ꓒ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓪ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓪ ꓠꓲ ꓬꓳ ꓪꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓬꓳ ꓪꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓐꓳ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓟꓳ ꓐꓳ ꓟ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓬꓳ ꓐꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓜꓲ ꓬꓰ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓬꓳ ꓐꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓡ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓳ ꓐꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓘꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓜ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓳ ꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓥ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓠꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓳ ꓐꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓮ ꓪ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟ ꓞꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓮ-ꓣꓳ-ꓠ-ꓚ-ꓡ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓟꓬ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓥꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓪ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓒꓲ ꓥ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓘꓶ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓫꓬ ꓦꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓫꓬꓻ ꓡꓶ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓙꓳ ꓐ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓪ ꓡꓰ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓟ ꓐ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓓꓰ ꓠ ꓠꓲ ꓢ ꓠꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓫꓵ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓫꓬ ꓓꓳ ꓠꓲ ꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓔꓬ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓠ ꓠꓲ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓙꓳ ꓓꓳ ꓥ ꓠꓲ꓾ ꓮ ꓫꓵ ꓑꓶ ꓓꓳ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓡ꓾ ꓮ ꓗꓹ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓓ ꓠꓲ 2020 ꓘꓳ ꓐꓰ 2021 ꓘꓳ ꓟ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓔꓳ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓛꓳ ꓠꓬꓲ ꓐꓱ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓡ ꓟꓬ ꓫꓵ ꓒꓬꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓓꓰ ꓡꓳ ꓟ ꓥ ꓠꓲ꓾ ꓥꓪ ꓑꓶ ꓓꓳ ꓙꓳ ꓮ ꓫꓵ ꓑꓶ ꓓꓳ ꓥ ꓠꓲ꓾ ꓕꓲ ꓟ ꓗ ꓔ ꓓꓳ ꓓꓽ ꓟ ꓙꓳ ꓡ ꓥ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓡꓳ ꓟꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓒꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓖꓶ ꓡꓰ꓿ ꓥꓪ 2020 ꓘꓳ 12 ꓦ ꓖ ꓡꓰ ꓗ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓓꓰ ꓟꓵ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓫꓬ ꓓꓳ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓔꓳ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓮ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵ ꓪꓴ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓓꓲꓽ ꓟ ꓐꓰ ꓫꓬ ꓪ ꓝꓲ ꓕꓳ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓗꓴ ꓙꓲ ꓙꓳ ꓫꓵ ꓔꓲ ꓟꓳ ꓙꓲ ꓗ ꓗꓪ ꓜꓰ ꓫꓵ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓓꓲꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓔꓶ ꓔꓶ ꓐꓯ ꓓ ꓠꓬꓲ ꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓑ-ꓙ-ꓔꓲ-ꓣ-ꓙ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓚꓲ ꓚꓬ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓙꓽ ꓓꓴ꓾ ꓚꓲ ꓚꓬ ꓕꓱ ꓕꓱ ꓙꓲ ꓓꓴ local self government ꓐꓱ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓬꓰ꓿ ꓮ ꓓꓽ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓔꓱ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓔꓬ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓚꓲ ꓓꓵ ꓦꓳ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓙꓲ ꓪꓽ ꓟ ꓐꓹ ꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓟ ꓙꓲ ꓗ ꓗꓪ ꓟ ꓜꓯꓼ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓳ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓢ ꓘꓳ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓕꓳ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓓꓰꓽ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓝꓮꓲ ꓝꓮꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓪꓴꓸ ꓟꓽ ꓢꓳ ꓢꓳ ꓘꓴ ꓚꓳ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓮ ꓟꓬꓱ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓪꓴꓸ ꓠꓲ ꓞꓹ ꓔꓲ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓳ꓾ ꓜꓲꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓣꓱ ꓫꓵ ꓥ ꓪ ꓜꓲꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟ ꓠꓹ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓳ꓾ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓝꓮꓲ ꓝꓮꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓘꓴꓻ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓖꓶ ꓔ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓦꓲ ꓛꓳ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓜꓳꓽ ꓪ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓜꓲ ꓬꓲ ꓘꓱꓻ ꓡꓰ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓗꓪ ꓘꓱꓻ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓠꓲ ꓝꓲ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓥ ꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓥ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓟꓬ ꓡꓰ ꓫꓬꓻ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓪ ꓗꓴ ꓞꓲ ꓗꓴ ꓩꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓫꓬꓻ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓤ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓜꓲ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓪ ꓓꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓳ ꓚ ꓚ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓫꓵꓸ ꓓꓰ ꓟꓵ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓡꓳ ꓫꓵꓸ ꓓꓰ ꓟꓵ ꓡꓳ ꓚꓳ ꓚꓳ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓗꓴꓷ ꓡꓰ ꓤ ꓥ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓡꓯꓼ ꓟꓽ ꓛꓵꓼ ꓓꓴ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟꓬꓽ ꓜꓲ ꓡꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓳ ꓓꓰ ꓡꓰ ꓮ ꓠꓹ ꓪꓴꓽ ꓠꓹ ꓐꓶ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓢꓲ ꓛꓲ ꓓꓰ ꓟ ꓐꓲ ꓡ ꓪ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓪ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓥ ꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓟꓲ ꓗꓴ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓗꓴ ꓕꓲ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓠꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓢ ꓣꓳ ꓔꓬ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓓꓰ ꓡ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓰ ꓠꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓬꓲ ꓥꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓓꓰ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓢꓯꓼ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓙꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓯ꓿ ꓥꓳ꓿ ꓟ ꓐ ꓟꓶ ꓖꓶ ꓠ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓔꓬ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓯ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓬ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓟꓳ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓷꓸ ꓓ ꓥ ꓠꓯ ꓖꓳ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓘꓹ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓘꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓥ ꓠꓯ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓡꓶꓸ ꓩ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓴꓸ ꓙꓲ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓡ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓪ ꓣꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓡꓶꓸ ꓗꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓮ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓞꓲ ꓘꓳꓼ ꓗ ꓡꓯ ꓖ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓡꓶꓸ ꓑ ꓩꓴ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓐ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓒ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓟꓯꓼ ꓜꓲ ꓓꓶ ꓡ ꓕ ꓟ ꓟꓳ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓘꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓲ ꓟ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓚ ꓥ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓡꓶꓸ ꓑ ꓩꓴ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓮ ꓔꓯ ꓓ-ꓪꓴ-ꓓꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓲ-ꓙꓬ-ꓠ-ꓖꓷ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓡꓶꓸ ꓩꓴ ꓫꓵꓽ ꓗ ꓬꓰ ꓐ꓿ ꓮ ꓔꓯ ꓫꓵꓸ ꓓꓲ ꓘꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓖ-ꓓꓲ-ꓖ-ꓡ-ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓡꓶꓸ ꓗ ꓐ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓠꓬꓲ ꓚꓵꓹ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓡꓶꓸ ꓩꓴ ꓫꓵꓽ ꓖꓪ ꓟꓲ ꓓꓲ ꓔꓯ ꓡꓶꓸ ꓩꓴ ꓫꓵꓽ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓙꓳˍ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓡꓶꓸ ꓔꓬ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪ ꓔ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓔꓲ ꓠꓲ ꓪꓲ-ꓙꓬ-ꓠ-ꓖꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓙꓱ ꓠꓽ ꓔꓶꓸ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓓ-ꓪꓴ-ꓓꓲ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ꓿ ꓮ ꓔ ꓠꓲ ꓫꓵꓸ ꓓꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓖ-ꓓꓲ-ꓖ-ꓡ-ꓟ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓫꓵꓸ ꓓꓲ ꓘꓹ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓪ ꓔ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓓꓴ ꓪ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓲ ꓐꓳ ꓦ ꓮ ꓪꓲ-ꓙꓬ-ꓠ-ꓖꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓓ-ꓪꓴ-ꓓꓲ ꓘꓴ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓐꓳ ꓦ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓢꓽ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓘꓶꓻ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟꓳ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓘꓴ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓖꓶ ꓐꓳ ꓦ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓡꓳꓸ ꓜꓲ ꓟꓳ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓓꓰ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓓꓰ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓟꓯꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓥ ꓡꓯ꓿ ꓪ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓒꓲ ꓜꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓢ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓢꓯꓸ ꓕꓵꓼ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ ꓥ ꓠꓬ ꓢꓯꓸ ꓖꓶ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓡ꓿ ꓥ ꓪ ꓟꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓗꓹ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓒꓲ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓝꓮꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓝꓮꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓛꓵꓽ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓓꓳꓹ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓥ ꓡꓯ꓿ ꓞꓳ ꓜꓳꓽ ꓟꓲꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓕꓷꓹ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓛꓳꓽ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓬꓽ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓡꓳ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓕꓯ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓐꓷˍ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓓꓳꓽ ꓟꓴˍ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥ ꓠꓯꓼ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓔ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓟ ꓥ ꓡꓯ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓗꓷ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓕꓲ ꓡꓽ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓣꓳ ꓚꓵ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓬꓰ꓿ ꓮ ꓓꓯ ꓡꓲ ꓒꓲꓼ ꓓꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓥꓳꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓬꓲ ꓚꓵ ꓟ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓥ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓚꓵ ꓛꓬ ꓚꓵ ꓞꓰꓻ ꓓꓳ ꓙꓳ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓐꓶꓹ ꓐꓲ ꓜꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓔ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓪ ꓙ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯꓼ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓐꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓡꓰ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓯꓼ ꓠꓲ Fraser Script ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓓꓵꓽ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓓꓴ ꓟ ꓘꓶꓻ ꓫꓪ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓯꓼ ꓠꓲ ꓮ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓐꓶꓽ ꓐꓳ ꓟꓽ ꓙꓵ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓙꓳˍ ꓢꓲꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓠ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓯ ꓪ ꓥ ꓡꓰ ꓣꓯꓽ ꓖꓴ ꓐꓯ ꓪ ꓟꓳ-ꓢꓲ-ꓗꓳ ꓐꓯ ꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓯ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓯꓼ ꓐꓶꓽ ꓓꓳꓻˍ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓙꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓚꓳ ꓙꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓰ ꓠꓽ ꓔ ꓟꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓓꓰ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓢꓳꓸ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓪꓰ ꓓꓰ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓔ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓘꓡꓯꓸ ꓟꓯꓼ ꓐꓯ ꓪ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓩꓳ-ꓟ ꓐꓯ ꓪ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓑ ꓡꓲ ꓗꓷ-ꓫꓵ ꓐꓯ ꓪ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓢꓲꓽ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓳꓸ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓥꓪ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓥꓪ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓲ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓪ ꓙꓲ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓠꓽ ꓔ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓐꓱ ꓥꓪ ꓙꓽ ꓟꓶˍ ꓠꓯꓹ ꓠꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓴ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓟ ꓥ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓟ ꓐꓯ ꓔꓯ International Lisu Language Forum ꓐꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓯꓹ ꓓꓵꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓧꓪ ꓢ ꓧꓪ ꓕꓳ ꓶ ꓒꓬꓱ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓥꓳ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓬꓲ ꓐꓶꓻ ꓫꓬꓼ ꓜꓶˍ ꓟ꓾ ꓫꓬꓼ ꓡꓶˍ ꓟ꓾ ꓫꓬꓼ ꓑꓱˍ ꓟ ꓙꓳꓽ ꓬꓲꓹ ꓖꓶˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓲꓼ ꓤꓶ ꓒꓬꓱ ꓔꓯ ꓠꓯꓸ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓜꓳꓽ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓥ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓚˍ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓯ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓡꓲ ꓒꓲꓼ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓟꓴ ꓡ ꓔ ꓗ ꓟꓲ ꓜꓳꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓟꓴ ꓡ ꓘꓶꓸ ꓜꓳꓽ ꓪ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓝꓲ ꓙ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓐꓷˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓯ꓿ OK, ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓵ ꓟ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓞꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓵꓽ ꓓꓰ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓗꓷ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓖꓳ ꓑꓳ ꓥ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓢ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓯˍ ꓔꓯ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓤ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓥꓪ ꓟꓳ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓟꓲꓽ ꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓟꓳꓸ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓙꓳˍ ꓢ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓚ ꓟꓲꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓚ ꓜꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓡꓰ ꓕꓳ ꓑꓶ ꓡꓰ ꓙ ꓖꓶ ꓠꓽ ꓔ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓒꓶ ꓟꓸ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓑꓶ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓠ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓙꓳˍ ꓟꓽ ꓙꓵꓻ ꓠ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓑꓶ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓟ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓽ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓬꓲ ꓑꓶ ꓛꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓴ-ꓓ-ꓡꓯꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓴ ꓡꓰ ꓔꓴ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓖꓶ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓱꓹ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓢꓲ ꓒ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓫꓴ ꓫꓴ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓙ ꓡ ꓠꓹ ꓟꓳ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮꓽ ꓒ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓟꓲ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓫꓴ ꓫꓴ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓠꓽ ꓙ ꓡ ꓠꓹ ꓪꓯ-ꓩꓯ ꓢꓳ-ꓢꓯ-ꓔꓲ ꓟꓳ ꓳ-ꓣ-ꓠ-ꓚ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓳ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓒ ꓣꓱꓽ ꓐꓱ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓫꓴ ꓫꓴ ꓪꓯ-ꓩꓯ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓒ ꓠꓲ ꓚꓬꓴ ꓦ ꓤ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓫꓴ ꓫꓴ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓙ ꓔ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓙ ꓡ ꓠꓹ ꓪ ꓐꓱ ꓟ ꓪꓯ-ꓩꓯ ꓐꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓮ ꓞꓳ ꓞꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓪ ꓙꓱ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓯꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓲ ꓫꓬ ꓥ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓞꓹ ꓞꓹ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓶꓻ ꓟ ꓚꓰꓹ ꓞꓹ ꓞꓹ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓘꓶ ꓫꓵ ꓟ ꓟ ꓟꓶ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓳꓽ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓲꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓶ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓜꓶ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓯ ꓟ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓲ ꓓꓲ ꓮ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓠꓲꓹ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓡꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓕꓯ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓳꓻ ꓥ ꓠꓬ ꓚꓴꓽ ꓣꓱꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡ꓿ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓯ ꓟ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓓꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓪ ꓟꓳ꓿ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓯꓸ ꓫꓵꓹ ꓙꓵꓽ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓥ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓮꓲ-ꓓꓯ-ꓔꓲ-ꓔꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓚꓲ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓖꓶ ꓟ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓴ ꓓꓵ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓮ ꓶꓻ ꓜꓲꓼˍ ꓟ ꓖꓶˍ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳˍ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥꓳꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓠ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓟ ꓖꓳ ꓗꓳ ꓣꓳ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓤ ꓬꓰ ꓐꓳ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓪ ꓪ ꓠꓻ ꓡꓰ ꓠꓻ ꓪ ꓪ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓟꓴ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓔꓶ ꓐꓬꓱꓼ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓙꓵꓽ ꓠꓽ ꓟꓳ ꓡꓲ ꓒꓲꓼ ꓮ ꓐꓲ ꓥꓳꓽ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓠꓽ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓴ ꓡ ꓠꓽ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓳꓽˍ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓫꓵꓹ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓪ ꓠꓽ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓳꓸ ꓙ ꓔ ꓐꓷˍ ꓕꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮꓽ ꓗꓷ ꓠꓲꓹ ꓗꓪꓽ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓔꓶ ꓙꓱꓼ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓖꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓐ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓗꓷ ꓜꓳꓽˍ ꓟꓯꓼ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓢꓯꓼ ꓪꓴꓸˍ ꓟꓯꓼ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓠꓯ꓿ OK, ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓵ ꓟ꓿ ꓮ ꓟ ꓐꓯ ꓟꓶˍ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓴꓽ ꓣꓱꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓠꓯ ꓓꓳꓽ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓗꓴ ꓓꓵꓽ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓥꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓫꓬ꓿ ꓥꓪ ꓟꓳ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓐꓳ ꓗꓴꓸ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓳ ꓶ ꓫꓬꓹ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓦ ꓘꓳꓼ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓡꓳꓼ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓟꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓧꓶꓸ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓟꓬ ꓡꓰ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓚ ꓟꓲꓽ ꓚ ꓐꓯ ꓠꓲꓽ ꓗꓷ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓠꓲꓽ ꓗꓷ ꓕꓳꓽ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓗꓷ ꓣꓳ ꓤ ꓠꓽ ꓐꓯ ꓜꓽ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓗꓹ ꓔꓳ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓲꓹ ꓜꓽ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓢꓯꓼ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓳꓽ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓥꓳ ꓤꓯ ꓥ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓡ ꓠꓴ ꓟꓯꓼ ꓕꓲ ꓦ ꓘꓳꓼ ꓡꓰ ꓡꓳꓼ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓬꓰ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓕꓳꓽ ꓶ ꓢꓳ ꓠꓴ ꓟ ꓡꓯꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓡꓱꓸ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓖꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓔ ꓪ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ꓿ ꓠꓲ ꓫꓵꓻ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓶ ꓘꓶꓼ ꓤ ꓢꓲ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓟꓶ ꓘꓶꓼ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓒꓴ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓥꓳ ꓡꓰ꓾ ꓞꓳ ꓞꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓮ ꓑ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓙꓰ ꓪ ꓢꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓑ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓙꓰ ꓪ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓡ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓲ ꓟꓶ ꓘꓶ ꓙꓰ ꓡꓰ ꓙꓰ ꓟ ꓘꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓫꓵ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓜꓲ ꓓꓰ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓒꓴ ꓡꓳ ꓟ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓡꓯ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓜꓽ ꓠꓱ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓡ ꓮ ꓡꓲ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓐꓴ ꓕꓳ ꓐꓳ ꓗꓸ ꓐꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓟꓳ ꓢꓴ ꓕꓳ ꓐꓳ ꓗꓴ ꓔ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓡꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓓꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓟ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓥ ꓡꓰ꓾ ꓫꓴ ꓡꓰ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓢꓴ ꓜꓲ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓢꓴ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓢꓴ ꓜꓲ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓠ ꓠꓽ ꓤ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓫꓵ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓲ-ꓕ-ꓣꓷ-ꓢ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓟ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓴ-ꓡꓲ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓥ ꓐꓷˍ ꓥꓳ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓡ ꓬꓴ-ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓠꓯ꓾ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓪ꓾ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓪ꓾ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓪ꓾ ꓠꓲꓸ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓒꓶꓻ ꓕꓳ ꓶ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓪ꓾ ꓔꓲ ꓗ ꓔꓲ ꓗ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓡ ꓠꓴ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓡꓰ ꓓꓯ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓲ ꓒ ꓟꓲ ꓟ ꓐꓴ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓔꓯ꓾ ꓥ ꓡꓰ ꓕꓳ ꓶ ꓟ ꓢꓳ ꓟ ꓡꓳ꓾ ꓥ ꓡꓰ ꓕꓳ ꓶ ꓟ ꓢꓷ ꓟ ꓡꓳ꓾ ꓥ ꓜꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓪ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓠꓲ ꓢꓳ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓗꓴꓸ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓥ꓾ ꓥ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓬꓯꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ꓾ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓞꓹ ꓚꓵ ꓓꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓜꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓪ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓘꓹ ꓢꓳ ꓞꓲ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓦꓳ-ꓢꓲ-ꓔꓯ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓩ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓪ ꓢꓳ ꓡ ꓞꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓪꓴꓸ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓡ ꓠꓲ꓾ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓽ ꓔ ꓐꓰ ꓕꓳ ꓶ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓹ ꓙꓴ ꓓꓻ ꓗꓹ ꓖꓲ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓳ ꓝꓲ ꓳ ꓟ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓬꓲ ꓧꓶ ꓗꓹ ꓘꓶꓸ ꓙꓲ ꓠꓽ ꓪꓯꓼ ꓝꓲ ꓮ ꓕꓳ ꓟ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓟ ꓓꓰ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓠꓲꓸ ꓐꓯ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓖꓶ ꓢꓴ꓾ ꓙꓰ-ꓠ-ꓣ ꓠꓳ-ꓡꓯ-ꓙ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓦ ꓠꓯ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓘꓪ ꓔꓯ ꓡ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓗꓸ-ꓑꓲ-ꓔꓲ-ꓕꓲ-ꓪꓴ ꓲ-ꓖ-ꓢ-ꓟ ꓗꓪ ꓡ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓜꓲ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓛꓱꓼ ꓡ ꓪ ꓓꓻ ꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓮꓽ ꓟꓯꓸ ꓙꓵ ꓠꓹ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓠꓽ ꓔ ꓥ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓡꓳ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓔꓯ ꓘꓪ ꓗꓴꓸ ꓓꓵꓽ ꓛꓱ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓠꓽ ꓔ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓬꓳ-ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓞꓳ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓲꓽ ꓬꓲꓻ ꓓꓻ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓮꓽ ꓖ ꓕꓲ ꓛꓸ ꓛꓬ꓾ ꓠꓬꓲ ꓘꓳꓼ ꓕꓲ ꓛꓸ ꓛꓬ ꓮ ꓠꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓜꓽ ꓬꓲ ꓜꓽ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓦ ꓘꓳ ꓡꓳ ꓡ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓛꓬ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓜꓽ ꓫꓵ ꓜꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓘꓶꓸ ꓬꓲ ꓤ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓯꓼ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓖ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓜꓽ ꓟꓳ ꓠꓽ ꓔ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓳ-ꓫꓬ-ꓡ ꓟꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓗꓪ ꓥ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓠꓹ ꓪ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓬꓴ-ꓢ-ꓡꓯ-ꓢ ꓗ-ꓡ-ꓢ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓠꓬ ꓠꓯꓸ ꓫꓵ ꓓꓯ ꓡꓲ ꓗꓪ꓿ ꓮ ꓡ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓲ upper class, middle class ꓐꓯ ꓠꓲ ꓚ ꓠꓬ ꓪ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓬꓴ-ꓢ-ꓡꓯ-ꓢ ꓗ-ꓡ-ꓢ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓥ ꓚ ꓠꓬ ꓠꓹ ꓟꓸ ꓫꓵ ꓓꓯ ꓐꓯ ꓡ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓠꓽ ꓬꓰ ꓐꓷ ꓥ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓑꓬꓼ꓾ ꓕꓳ ꓢꓳ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓑꓬꓼ꓾ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓑꓬꓼ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓴ-ꓢ-ꓡꓯ-ꓢ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓣꓱꓽ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓥ ꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓥ ꓡꓰ꓾ ꓕꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓳ ꓑꓲ ꓪ ꓟꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓴ ꓪ ꓮ ꓓꓽ ꓦ ꓐꓯ ꓟꓬ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓰꓹ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓖꓴ ꓣꓴ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓪꓴꓸ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓴ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓳ ꓒ ꓬꓳ ꓟꓸ ꓡꓰ ꓕꓳ ꓟꓽ ꓢꓳ ꓪ ꓪ ꓔꓯ ꓤ ꓢꓳ ꓪ ꓢꓳ ꓪ ꓪ ꓪ ꓡꓰ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓟ ꓖꓬ ꓢ ꓟ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓟ ꓗ ꓓꓰ ꓐꓴ ꓗꓴ ꓔ ꓢ ꓪ ꓟꓲ ꓟꓬꓱ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓟꓽ ꓗꓴ ꓐꓳ ꓟꓽ ꓘꓪ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓖꓴ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓦ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓚ ꓗ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓠꓹ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ꓾ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓐꓴ ꓮ ꓘꓶ ꓠꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓙ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓡꓯ ꓐꓴ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓟꓳ ꓢꓴ ꓪꓴꓸ ꓥ ꓡꓯ꓾ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓛꓲ ꓔꓴ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓐꓴ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓯ ꓟꓳ ꓦ ꓚꓱ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓧꓪ ꓗꓴ ꓓꓵ ꓚꓱ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓚꓱ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓽ ꓘꓹ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓰ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓗꓹ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓕꓳ ꓢꓪ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓒ ꓟꓲ ꓜꓲ ꓠꓴ ꓥ ꓡꓰ ꓖꓽ-ꓪ-ꓟꓯꓼ ꓙꓽ ꓟ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓢꓪ ꓔꓯ ꓦꓲ ꓘꓴ ꓡ ꓡꓳ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓢꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓒ ꓟꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓠꓲ ꓔꓳꓸ ꓟꓽ ꓛꓬ ꓐꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓴ ꓪꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ꓾ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓐꓲ-ꓢꓲ-ꓠꓯ-ꓢꓲ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓪꓴꓸ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓪꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓚꓰꓸ ꓚꓰꓸ ꓐꓶ ꓡꓳ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓔꓳ-ꓒ ꓔ-ꓖꓯꓼ ꓟ ꓓꓰ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡꓰ UPSC ꓲ-ꓖ-ꓢ-ꓟ ꓥ ꓡꓰ꓾ Union Public Civil Service exam ꓔꓯ ꓔꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓧꓪ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓠꓴ DC ꓪ ꓪ ꓥ ꓡꓰ꓾ ꓥ ꓠꓬ ꓗꓷ-ꓟꓲ-ꓫꓲ-ꓠꓷ ꓪ ꓪ ꓮ ꓓꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓥ ꓡꓰ꓾ ꓑꓳ-ꓡꓲ-ꓢ ꓳ-ꓩꓲ-ꓢꓷ ꓪ ꓪ꓾ ꓥ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ Indian Forest Service ꓗꓪ ꓪ ꓪ꓾ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓬꓯꓼ ꓠꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓳ' ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓚ ꓚꓳ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓲ-ꓔꓯꓸ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓢꓲ-ꓪꓴ ꓢ-ꓪꓰ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓕꓳ ꓘꓳ ꓧꓪ ꓓꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓘꓳ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓚꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓪ ꓟ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓚꓬꓴˍ civil service exam ꓗꓪ ꓧꓪ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓟ ꓟꓬꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓦꓲ ꓙꓱ ꓤ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓒꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓣꓲ-ꓫꓬ ꓤ ꓚꓵ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓟꓳ-ꓐꓮꓲ ꓡꓰ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓟ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓣꓱꓽ ꓠꓯ꓾ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓧꓪ ꓡ ꓠꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓚꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓬꓲ ꓜꓲ ꓚꓱꓼ ꓪꓴꓽ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓪꓴꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓽ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓠꓲ ꓛꓱꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓑꓳ-ꓣꓳ-ꓩꓯ-ꓫꓲ-ꓠꓯ ꓡ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓟꓯ-ꓘ-ꓠꓲ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓟꓳ ꓢꓳ ꓖꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓢꓳ ꓦ ꓟ ꓡꓳ ꓚꓬ ꓚ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓪ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓲ-ꓙꓲ-ꓠꓲ-ꓣꓷ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓪ꓿ ꓮꓸ ꓓꓳ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓠꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓢꓯꓸ-ꓩ-ꓮꓟ-ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓵ ꓔꓵ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓟꓲꓽ ꓒꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓬꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓪꓴꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓑ-ꓡꓳ-ꓟꓯ ꓖꓶ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓲ ꓗꓹ ꓘꓳ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓠꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓪꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓯꓸ ꓕꓵꓼ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓒꓴ ꓚ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓢꓰꓽ ꓕꓴ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓢꓳꓽ ꓟ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓢꓯꓸ ꓕꓵꓼ ꓢꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓳꓽ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓥ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓛꓱꓼ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓛꓱꓼ ꓢꓴ꓾ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓽ ꓛꓱꓼ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓛꓱꓼ ꓢꓴ꓾ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓙꓳ ꓑ-ꓡ-ꓠ ꓟ A B C ꓫꓬꓼ ꓔ ꓐꓯ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓛꓱꓼ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓶ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓠꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓰ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓗꓷ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓡ ꓥꓳ ꓓꓰ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓕꓳ ꓶ ꓢꓳ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓛꓱꓼ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓛꓱꓼ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓬꓲꓼ ꓗꓹ ꓟ ꓟꓳ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓜꓽ ꓘꓹ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓐꓱ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓞꓳ ꓔꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓠꓴ ꓗꓹ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟꓲꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓢꓳ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓡꓯ ꓗꓹ ꓢꓲꓽ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓬꓲꓻ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓪꓽ ꓐ ꓡ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓫꓳ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓕꓵꓼ ꓓ ꓠꓹ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓐꓶ ꓢ ꓡ ꓪ ꓢ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓐꓶ ꓕꓲ ꓞꓹ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓔꓴ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓓꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓳ ꓚ ꓚ ꓦ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓪꓰ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓥ ꓡꓰ ꓢꓰ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓮ ꓟꓴ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓜꓽ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓡꓳ ꓕꓴ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓓ ꓢ ꓐꓯ ꓕꓳ ꓡ ꓟꓴ ꓪꓰ ꓢꓲ ꓒ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓓ ꓢ ꓐꓯ ꓪ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓜꓽ ꓟ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓚꓬ ꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓪ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓕꓳ ꓪ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓪ ꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓡꓳ ꓟ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓓ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓛꓱꓼ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓚꓰ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓡꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓥꓳ ꓡꓳ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓓ ꓠꓲ ꓐ ꓡ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓪꓽ ꓪꓵ ꓘꓴ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓔꓯ ꓫꓴꓹ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓒ ꓠꓲ ꓣꓱꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓶꓼ ꓥꓳ ꓙꓱꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓮ ꓶꓼ ꓛꓳ ꓫꓱ ꓛꓳ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓠꓬꓹ ꓙꓲ ꓙꓳ ꓙꓲ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓱ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓙ ꓔ ꓟ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓙ ꓔ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓙꓲˍ ꓟ ꓙ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓙ ꓔ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓔ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓟꓬ ꓚ ꓘꓳ ꓖꓰ ꓠ ꓗꓷ ꓢ ꓮ ꓠꓯ ꓥ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓳ ꓦ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓦ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓠꓯ ꓢ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓟꓶ ꓖꓴ ꓟ ꓓ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡ ꓥ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓪ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓐꓱ ꓫ ꓠꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓙꓰ ꓡꓰ ꓥ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓮ ꓟꓸ ꓒ ꓡꓰ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓔꓯ ꓥ ꓐꓰ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓐꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓐꓰ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓮ ꓕꓲ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓢꓲ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓠꓽ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓮ ꓛꓳ ꓒꓯꓹ ꓟꓳ ꓮ ꓘꓰꓻ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓬ ꓘꓶꓸ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓪ ꓟꓯꓼ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥ ꓡꓰ ꓮ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓪ ꓟ ꓒꓯꓹ